Dos y tres. Eduardo Brito. Para el teleférico. Dirección Concepción Bona. Estamos para el teleférico de Santo Domingo. Está súper sudado. ¡Ah, diablo! Gaige ham ya bai in chagi i teleférico gi Santo Domingo, i kapitåt nasion República Dominicana, ni gaige gi sanhaya i islan La Española, gi Tasen Karibe. Dominikånu si Gregory, lao ti ha gof tungo' este na dångkolo na siudåt sa' taotao Cibao, ni mafa'na'an i rehion guihi gi sanlagon República Dominicana. Put eyu na un li'e' matå-ña na nina'manman gi todu sa' nuebu, hombres para guiya. Guaha kuåttro na estasion-ña i teleférico. Bai in tutuhon ginen i fine'na, Gualey, anai guaha koneksion yan i estasion metro. Eduardo Brito. Ta li'e' taimanu humuyong-ña este na benturan-måmi, sa' ma abisu ham na guaha peligro guini na lugåt. Teleférico Santo Domingo. Tåya' plan-måmi, ni ti in tingo' para månu ham guihi, komu abak, pues, benechu. Ese puente se llama Juan Bosch y Juan Pablo Duarte. Wow. Estaba ham gi Distrito Nacional, anai ha tutuhon i teleférico gi estasion Gualey. På'go un a'atan Santo Domingo Este, mafa'na'an Este, pat kåttan gi fino' CHamoru, sa' gaige gi sankattan i Saddok Ozama. Guaha siette na municipios pat songsong-ña gi probinsian Santo Domingo, kontodu i Distrito Nacional, mafa'na'an Gran Santo Domingo. Estamos pasando Río Ozama. Guaha 4,274,651 na taotao gi åñu 2022. Guaha i bunitu yan guaha i chatpa'go gi todu siha na lugåt gi hilo' i tano'. Esta un ripåra na ti sagan manriku yan ti maolek lugåt para turista siha guini na bånda. Lao sesso nai ya-hu maloffan anai gaige umitde siha na klåsen taotao para bai tungo' i dos na båndan estoria ni magåhet na lina'la' diario dominikånu. Yanggen trabiha ti un tungo', måtto i eksploradót Españot si Cristóbal Colón gi 1492, ya ha fa'na'an este na isla La Española, anai gaige i nasion Haití, ni åntes era kolonian Franses, gi sanlichan, yan i mås dångkolo na nasion República Dominicana gi sankattan. Guini mafa'tinas i primet na kolonia Europeo, ni si Cristóbal Colón, para i koronan rai España. Guini gi Santo Domingo Este, mafa'tinas i higånte na monumento Faro a Colón, ni kilu'os posision-ña na guma', simbolon i Kilisyånu gi kontinenten Amerika, yan para u onra si Colón. Sumåga gui' guini, mafañågu i dos patgon-ña låhi guini, ya guaha masångan na gaige tataotao-ña ni mahåfot guihi. På'go i primet na estasion. Y veníamos de allá. Tumunok ham gi teleférico, ya guaha taotao sekuridåt, ni ha ripåra na ni unu gi hami taotao este. Achokka' Dominikånu si Gregory, ti kapitaleño gui'. Taiguenao mafa'na'an i taotao ni mafañågu guini gi kapitåt, kapitaleño. I sekuridåt ha sangåni si Gregory na siempre peligro guaha gi sanhiyong yanggen in dingu i estasion. Una sola parada. Eso es el barrio. Eso se llama Tres Brazos. El barrio se llama Tres Brazos. Komu tåya' taotao este ni ha gos tungo' este na lugåt para u ga'chungi ham, i sekuridåt ha rekomenda na in bira ham para i Distrito Nacional, anai mås seguru. Nina'ma'å'ñao si Gregory sa' ti ha tungo' mumon karate. Ya pues in disidi para bai in bira ham tåtte, para ti bai in masakengguan pat mana'dåñu. Hu sangåni hao gi halacha na guaha i bunitu yan i chatpa'go gi kada tåno'. Yan lokkue' guaha i seguru yan i peligro. Esto es Santo Domingo. Yo creo que yo nací por aquí. Mira, ahí. Yo nací por aquí, por esta zona, con la bachata puesta. Cuando hay huracán, todo esto se inunda de agua. ¿Sí? Sí, se llena la casa. Míralo ahí, míralo ahí. Se metió en el agua. Ah, mira. Mungnga yu' na båba hinasso-mu put Dominicana, lao nisisita un tungo' para iyo-mu sekuridåt na guaha lugåt siha taiguini, na maolek-ña ti para un hanågue yanggen tåya' ga'chochong-mu taotao este. La gente ahí tiene negocios, están vendiendo plátanos, almohadas, camas, ropa, de todo. Ti båba i taotao ni mañåsaga guini, lao komu siña ha' na un tungo', achokka' mås seguru yan mås modetno kada åñu i República Dominicana, guaha meggai na taotao na ti siña apåsi mås bunitu na guma'. Hasso este, 45,000 pesos dominikånu gi mes i mediånu na suetdo guini na nasion. Parehu ha' yan 800 pesos amerikånu gi mes na mangånna i taotao. Ya adibina i minimu na suetdo. Oh my God! Entre 10,730 pesos yan 21,000 pesos dominikånu. Parehu ha' yan 182 pesos amerikånu gi mes, desde mes Eneru 2025. Llegamos. Eduardo Brito. Mira, dirección María Montez. Para que no se... Para volver. Exactamente. ¿Estás cansado? No, es que...